Oktob 2022, 2 an anba gouvernman LDS, Seselwa in gout en kalite sanzman ki'n anmenn zis soufrans pour nou bann frer e ser Seselwa. E atraver lizye lazenes Seselwa, annou vwar zot panse lo sa 2 an. Si i annan en keksoz ki gouvernman LDS pa oule aksepte e fer fas avek, se larealite ki la ater dan lizye nou frer e ser Seselwa, ki'n travay, ki'n eskente, ki'n trimouse pour devlop nou pei. Nou'n evalye zot performans pandan sa 2 an, e ozordi lazenes Seselwa in donn son langazman ki 2025 nou bezwen tir zot. Se ti dan en lasal deborde avek lazenes determinen e san lafreyer ki konferans lazenes United Seychelles ti deroule. En lanbyans ekstraordiner ki'n sirmont tou lekspektasyon. Konman en zenn first time voter, mon'n war ki bann zenn ti dan lagam sa zour e letan mon get sa kantite zenn ki ti desann pour vin nou konferans lazenes, i donn mwan lespwar ki 2025 lazenes nou pou fer li, nou pou tir li 2025. Mwan mon'n move kontan sa konferans lazenes ki'n fer, akoz mon'n war sa strength, konmsi ou kapab dir, mon'n war sa power ki US i annan lo kote zenn, mon'n war tousala in montre gro determinasyon pour zot vini sa zour. Letan mon regard zot ozordi, mon vwar bann zenn dinamik e determinen. Mon santi zot langazman pour anmenn vre sanzman dan nou pei. I annan ti promet sanzman 2020, me nanryen pa'n sanze. E keksoz i kontinyen deteryore. La prezan, zot apel sa en transformasyon. Me tousala ti zis bann promes dan vid pour ganny pouvwar. Me vre lespwar pour nou pep i avek nou bann zenn ki vwar zot tre klerman. Mon annan lespwar ki sa soufrans ki nou pe santi ozordi pa pou reste pour leternite. Sa bann diskriminasyon pou terminen byento. Pouvwar pour redres direksyon nou pei i dan zot lanmen, i dan nou lanmen. Nou bann lazenes, nou'n determinen, pare pour travay ki annan devan nou pour sov nou pei. Nou pa kapab reste trankil letan ki pri lavi in pet plafon. Tou rekour pour ed malere in ganny tire, zis pour fer plezir bann gro marsan e bann gro biznesmenn. Nou zis pa kapab reste trankil ler tou bann servis Leta pe deteryore. Konman en zenn, mon anvi viv dan en pei ki annan en gouvernman ki get tou son dimoun. En gouvernman ki annan en bon progranm sosyal pour anpar sa ki pli feb. E se sa ki pou donn mwan lespwar. E avek ou leker patriyotik, donn tou pour defann e fer bouze ou nasyon. Ler mon ti lo stage, an regardan sa lafoul lazenes zenn ki ti'n ralye, byen eksite, sa ti rann mon leker zwaye, e i donn mwan lespwar ki 2025 nou pou fer li. Pandan sa 2 an ki gouvernman LDS in o pouvwar, nou vwar ki zot in fer bokou promes, me tre pe aksyon. Zot in pas dimyel lo nou bor lalev e pe fer Seselwa bwar vineg. Zot dir nou ki lekonomi pe amelyore, me sa ki nou vwar i ki sa larises i pa pe ganny partaze avek tou Seselwa. Zot pe partaz zis antre zot. I annan serten group dan Sesel ki pe benefisye e en lot group ki pa pe ganny nanryen. Parey nou tou nou'n vwar, zot in fer zot bann allowance palto, allowance dantis, be en pti dimoun ordiner pour ganny en pti larzan, i pou bezwen al met en laliny pour en 500 roupi, ki en keksoz tanporer. Mwan konman en zenn, mon anvi war en gouvernman ki pou partaz larises pli zis. Non, nou pa pou al sipliye parey pour en 500 roupi. E sel gouvernman ki kapab fer sa se United Seychelles. Okour sa dernyen 2 an, fason ki gouvernman aktyel e son minister in zer sistenm ledikasyon i enn ki efreyan pour mwan konman en zenn ki ti e ankor aspire pour vin en ansenyan. Nivo disiplin e konportman in desann. Minis i mont lo televizyon, i dir bann zoli parol, kan larealite dan lekol i pa li. In menm dir ki san ansenyan pou napa profesyonnel. Me kwa ki pe anpes zot donn sa bann ansenyan zot full 13enm mwan saler, la ki zot long service allowance in ganny koupe? LDS in pas son 2 an dan lofis, zis pe tourn an ron, anrisi zot lekor, fer about turn lo zot bann promes eleksyon e egzekit zot revanz. Sa kantite voyaz aletranze ki zot in fer pa'n abouti dan nanryen. Oli laferm kabri ki zot ti'n promet nou bann fermye? Oli scholarship ki nou bann zenn ti pou gannyen? Oli larzan bidze ki swadizan gouvernman Qatar ti pou donnen? Lalis ek kestyon i long. Me par kont, zot mank konpasyon e san en leker pour sa ki pli feb in fer ki Seselwa pe pas dan en soufrans terib. Pandan sa dernyen 2 an, nou'n annan en gouvernman ki'n anmenn zis revanz ek laenn dan nou pei pour zot bann oponan politik. E mwan mon enn sa zenn ki'n pas dan sa sityasyon. En zour nou ti la pe asize anba pye mang, kot annan en pti loto, nou ti apel li Gaza. E sa letan nou ti pe asize, zis MNA in pase. In koze, in koze. E sa mannyer, lafason ki in koze ek mon kouzen i pa ti normal. La menm ler mon kouzen in reazir, in koze ek li parey, i son sekreter, in enn sa bann dimoun ki'n koz for e montre ledwa sa de marmay. Mon menm, mon pa ti'n koz avek MNA sa zour, i ni son sekreter. Mon'n war mwan ek mon frer end up kot nou ti napa nanryen, nou'n war nou ti pe al donn statement, nou'n end up dan kaso. Sa ki'n sagrin mwan pandan sa 2 an, se ki letan mon ti atann ki i annan menm zenn ki'n ganny met fizi lo son latet. Mon en zenn garson ki friendly e kontan fer zanmi. E tou kou konport mon byen pou pa fer okenn lofans pou mon paret devan lakour. Mon anvi en gouvernman ki anmenn lazistis dan nou pei, se sa ki pou donn mon lespwar. Pou sa 2 an ki LDS o pouvwar, zot pa ankor kapab fer lakaz konvenab pou Seselwa. Me zot in plito fer lakaz katron ki pa ideal pou Seselwa. E zot pe koup riban lo proze gouvernman avan. E LDS pe fer li pli difisil pour bann zenn kapab aste en morso bout later. E mwan konman en zenn, mon anvi en gouvernman ki donn mon lespwar pou fer plis lakaz. E sa se avek United Seychelles. E si nou get otour nou, i annan bann bon lakaz ki'n fer partou dan bann distrik. E i bann zoli lakaz. Mon manman i sanse ki'n ganny sans ganny en lakaz. Me avek nouvo polisi ki LDS in met an plas, kote ki en zenn parey mwan ek ou pou ganny 1.3 milyon roupi pou konstri en lakaz? E kote ki nou pou ganny 500 mil roupi pou nou aste en bout later? Sitiyasyon pti biznes ozordi dan sa pei i vreman alarman. Nou vwar en kantite pti biznes i dan problenm. Pti biznes pe fermen de zour an zour. E sa gouvernman pa pe fer nanryen pou get pti biznes. Zot pe plito donn konsesyon bann gro biznes, par donn zot 5% taks, ki zot deza pe fer milyon e de milyon. E nou, bann pti biznes, nou pa pe ganny gete ditou. Mwan konman en zenn, mon ti a kontan vwar en gouvernman ki donn mwan lespwar pou bouze, pou kontinyen devlope. E sel parti ki kapab donn mwan sa lasirans e sa konviksyon, se parti US. Ki dayer, pandan sa dernyen 43 an, li ki'n donn loportinite tou sa bann pti biznes ki ozordi nou war pe fermen anba sa nouvo gouvernman LDS. E pa li sa ki zot ti promet nou pou arive avek nou pei. E letan ou pe gete, zot in fer krwar sapo pa tre byen lo nou latet, be la letan ou pe gete, nou pe met sapo alanver lo nou latet. Nou pa sipoze met sapo koumsa, nou sipoze met sapo byen. Me letan ou gete, sel komanter ki mon annan pou mon pase lo LDS la, espas 2 an, i pa bon. Mon pa pou dir pa bon ki mannyer zot in fer, pei mannyer pe marse la i pa bon ditou, fransman dir ou. Mon konnen de bon bann lezot dimoun ki zot fanmir dan pti biznes, konmsi zot pe esey debrouye, zot pe war ki biznes in tonbe, dimoun napa larzan pour aste keksoz. Mwan, mon sel lespwar ki mon annan i US, akoz nou pei pa ti koumsa letan nou ti anba US. La mon war keksoz in pli worse, pourtan pa lespas 2 an. Ozordi, tou keksoz i mal dan sa pei. Bann polisi ki LDS in ranverse pe anmenn zis soufrans e lanmertim pour sa pep. Pandan sa dernyen 43 an, leadership United Seychelles in etabli en o standar lavi pour son pep e kree lespas pour lepanouisman lazenes. Me dan zis 2 an, LDS in kas tou. Pandan sa 2 an ki sa gouvernman LDS in vin o pouvwar, nou'n war nou annan de Sesel. En Sesel, sa ki pli ris, in kontinyelman gannyen. Dan sa dezyenm Sesel, nou war nou sa ki napa, i reste dan son napa. Sa bann dimoun ki pe plennyen, pe vin kot zot, pe vin rod lasistans, i pa bann paran ki pa travay, i pa bann dimoun ki nanryen fer, bann dimoun ki mandyan lo bor semen li. I bann dimoun ki travay, i ganny pti saler ki pa ase pour zot fer de bout zwenn. Nou Seselwa, nou annan lafyerte nou. Mon'n vin kot ou en fwa, mon vin eksplik ou mon soufrans. Ou pa'n ekout mwan, ou pa'n ed mwan. Mon pa pou vin ankor. Mon a pli vomye asiz kot mwan, dan mon kwen, mon a soufer mon tousel. Mwan konman en zenn, mon anvi en gouvernman ki annan en zorey pour sa pep, en konpasyon pour sa pep, pour li ed sa enn ki'n ferm laport dan son figir. Depi ki LDS i o pouvwar, Sesel i nepli pour tou son zanfan. Lavi pour laplipar nou bann zenn, nou paran e serten nou fanmir pa'n fasil. Partou kot ou pase, ou vwar zis lakoler e fristrasyon lo figir mazorite Seselwa. Sa ki ti'n tonm dan sa latrap, ozordi pe zis priye pour 2025 arive. Semenn pase, dan Lasanble Nasyonal, nou'n tann dirizan pei pe penn en zoli portre Sesel. I dir nou ki pri lavi i ba, i dir nou ki lakaz pe ganny konstri partou, e i dir nou ki napa preski okenn problenm dan nou zoli pti pei. Me ozordi nou'n ekout lazenes Seselwa koze. E lazenes Seselwa in penn en portre konpletman diferan. Lazenes Seselwa in koz lo vre realite ki sa pep pe pas ladan. E lazenes Seselwa ozordi, lo 10, in definitivman donn sa gouvernman LDS zis 2. In ler pour nou konmans met nou pare pour en vre sanzman 2025.